Vwidi nkumbu mpe. Kina ye nkumbu ani? E kulutuka kwa yeno kuna. E kia kimvuka nkumbu ani Zombo dia Makanda. E kuma ki Zombo dia Makanda? Zombo dia Makanda e kuma yetu kulu tuyele ku Kinshasa, tutinini ku Kinshasa. Ukala Malanzini, ukala mwisi Sulu, ukala kinani Angolano, kaka kuna Kinshasa Muzombo. Ata dietu vanini kia kimvuka vo nkumbu Zombo dia Makanda. Makanda mayingi tuna mau. I nkumbu yayi. Wau ki mvula yoyo lwavanga mbala ntete kia kimvuka? E kia kimvuka kitama muna 1977 iyatika kia kimvuka. Kansi muna nkindu tukele yau mwa mu nsi etu, tumana mwangana, bosi tumwene vo nkindu ifokokele. Vutukidi diaka e salu kiama mu diambu i salu iwutukila kiau. Kilenda ivanga ke ifwa, tufweti vutukila diaka. Mu 2002, tuyatikidi diaka e kia salu. E wau, e mio nkunga luyimbilanga, nani uvanga mo? E mio nkunga mono mosi fondateur. Ngina diaka i mbuta muntu diaka kwaku, nkaka diaka fondateur mi nkunga. Ngina diaka yaleke ya nkaka diaka ena i ngindu, avana diaka e mpovo tuvenge nkunga. Isongele vo soba vwete sapatu. Kadi ngwidi mono vo uta yimbila soba vwete sapatu. Soba vwete sapatu, mu diambu tuna i soba, ukina makinu metu, nkumbu ani soba. E yani soba vwete sapatu, mu diambu kasonga makinu. I nkumbu muntu etu soba, yani ndio. E kuma ki luyimbila kaka mu Kikongo? Mu diambu ka luyimbila muna Putu, ka vo Lingala, vo Swahili, mu diambu Kikongo kaluyimbila? Bon, tuyimbila kaka mu Kikongo, mu diambu yetu kikulu kia baka, tufweti songa kaka kikulu kietu. Mu diambu yetu tu Azombo, tu Akongo. Tufweti songa kaka kikulu kietu. Mwa itubakila kikulu kinkaka nkatu. Ni tuyimbila kaka Kikongo kietu. E wau mwa makinu luta kina, matama tama. E untu se vo makinu tukina ke vo ndombolo. Ndombolo, e makinu mankaka watu wako na Kinshasa. Wau yeno matama tama luta kina. E atulanda kululanda, vo. Bon, mo makinu mbuta muntu nanga una. Muntu mavove kia ko, makinu matukinanga ma kinzakulu. Kadi ka kikulu ki nsi. Tufwete kina makinu ma kisi nsi, ma kikulu kietu. Ka tulendi landa ma mindele ko. E tutusonganga e mbandu, bu kia kikulu ki nsi. E ngoma diaka mpe beto mosi tuvanganga zau. Tuvanga e ngoma, tuvanga e masikilu, tuvanga e zemba, tuvanga e madinga, tuvanga e nkwiti, tuvanga e madinga. Biakulu bio bieto mosi tuvanganga biau, ye miondo. Ye miondo, ye nsatsi. Ye nsatsi, eto mosi tuvanganga biau. E za ngoma za ka zituka mu nsi za kinzenza ko? Ka zituka, eto mosi kuna de, mono mosi luzayidila, ivanganga zo. Wena ni walonga kio salu? Edi diabo se diama tuka kileke, se diama masikilu kasikidingi ye ngoma. Awa mono diaka vo se eleka, tumi zuele ko, sukuna kwenda, sikuna sikile mono ndene tata, ye mpungi ame mu moko. Lwaka wasikanga mono nzingidi moko, muna toke tata Putu. Se diama Putu. Wasikanga mono mubila nginanga. Ena manisi mono diaka mbakidi, e ngiele wenda musika nginanga, nza yeza ke. E kuna dia kanda diama diaka kuna lwidi. E ngudi ama nkasi diaka kuna lwidi. Lo bo mpambo zima bo. Kuna lwidi, e ngudi ama nkasi tsala mbi diaka. I salu kio kubasa, kasadidingi, watu otunange baba. Mono luzayidila, ye mbuta Matero kuna Luanda. Matero, yimila yetu ye sike sanji. E mono mosi diaka sike sanji ivanga, sike zingoma ivanga. Kadiambu. Wau nge vo fwidi, e salu mpe kifwidi? E salu kinanga, inde mu landa yenanga. E kili lufwa ko, vo kifwidi. A wana weti akatu, tusongele, asongele, tu kulukia. E tuwele wasongele, tu sianga wa mase meto, kulukia se dieto, tu mase meto, tusala kiau. E vo kasidi kiau ko, kisalu kifwa. Awa ku luzingila kwe? Yetu ku tuzingilanga vo bairro kwa Kiuya. Vena paragem Macon. Va tuna i sede etu, va tuvangilanga e salu kietu. Bon, wau wena kuna Putu, mpangi zeto Akongo. E mo lusongele au mona mona. E vo walubokele vo luna bula kuna Putu. Weyi, kwenda lukwenda bula? E na tubokela twenda kuna Putu, kwenda kaka tukwenda, wa katuele. Salu kietu kio, kia kikaka, kikulu kietu. Kikaka kietu wena. Kwenda kaka tufwete kwenda. E vo ka tuele ko, odi aka ene kuna, wa kwa bavene luzi, e luzi tuko ena zinganga, wa kuna Putu me ikili mo mindele. Etu mosi mo tuele, tusongele kulu kietu, azeka kabo. E diadi kanda tulundange kwaku dia Zombo, dia Zombo. Dia Zombo. Dia Zombo. Donc, kia kikulu kia sisa amase ma ye nkaka zau. Tulendi kia yambula. Kansi diwana, twiza kweto. Dia bakididi mu luvanga na mena kukidi kuna muna kikulu kieto. E mono ngwidi fioti neti Ndamba luta vova, ka wa Zombo uta vova. I Ndamba ye Zombo timosi? Yani ndio yo kaka ikidi vo, ikilu vo musi Ngola. Musi Angola. Kuna amwe nord, ndio na musi Zombo. E ndilu baba kuishi. Indilu. Bako ku nord tukula twa Zombo kikulu. E gape akulo kuti kutu kinanga. Zombo dia Makanda. Zombo dia Makanda, katuponanga. Zombo dia makanda makulu kuwe kuwena. Tuna yesi Sulu, tuna yesi Ndamba, tuna yesi Songo, tuna yesi Mbwila, tuna yesi Kabinda, au kulu tuna mu diambu Zombo dia Makanda. Tulendi kabula ko. Diambu tukulu ku Kinshasa tutini, na zeka kaka o Angolano, sadia iza yau muna nwa. E wa Wazo. Idina vo kimvuka kiaki Zombo dia Makanda. Zombo dia Makanda. Tonde.